Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Улосъёслы 14 миллиард манет коньдон висъян сярысь ужкагаз кутэмын Россия кивалтэтын. Уксё мыноз бюджет удысын тыршись ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтыны. Удмуртиысь предприятиослы юрттыны кулэ дунтэм кредитъёс. Нырысетӥос пӧлын 1 процентъем займ басьтыны быгатӥз Ижкарысь опытно-механической завод. Воштӥськиз Бадӟым удмурт диктант акциез ортчытон нунал. Ку но кӧня площадкаосын со радъямын луоз? Вашкалаез но туалаез, йылолъёс но авангард одӥг адӟытонэ огазеяськизы. Лудорвай музейын «Архаика но этнофутуризм» нимо возьматон усьтӥськиз. Катрадлыклэсь чакласьёс шугъяськонзэс шараяло Воткинскын луэм учыръя. Тодады вайытом, отын ортчем арня кутсконын 11 аресъем пияш кынмыса кулӥз. Соин ӵош кык мукет пияшъёс но вал. Табере соосты огъёзъёсты янгыше уськыто, вераз МВД-ысь быдэ вуымтэосын ужанъя ёзэн кивалтӥсь Вероника Малькова. Пиослы но соослэн анайёсызлы уродэн жингыртӥсьёс но луо. Кышкытлык вань, та пиослы пумит кат тӥян учыр луыны быгатоз. Озьы ик Вероника Малькова вераз, кудӟытӥсьсэ басьтэм пияшез Майкопысь дышетон учреждение келяны быгатозы. Талэсь азьвыл со сюрлэмын ни вал лушкаськемез но подъездъёсын тылпу понлэмез сэрен. Кыкез пияш учётэ пуктэмын, нош ӝутэм уголовной ужъя следствиосъя управлениын эскерон уж нуиське на. Улосъёслы 14 миллиард манет коньдон висъян сярысь ужкагаз кутэмын Россия кивалтэтын. Уксё мыноз бюджет удысын тыршись ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтыны. Азьланьтоз Елена Егорова. Эгра ёросысь Кабачигурт школаын нылпиос ньыль класс дышетско. Туала улонлэсь бере кылёнтэм вылысь дышетӥсьёс но пумен тодон-валанзэс будэтоно луо. Нина Лекомцева Кабачигурт школаын 20 арлэсь кема ужа ни. Институт развития образования, отын дышетскиськомы ми, ёросамы но сыӵе курсъёс, али нош ик дистанционной ужрадъёсъя дышетским но. Дышетӥсь уг ваты, покчиосын ужан трос тыршемез, мылкыдэз кулэ каре. Нош сюлмысь ужатэк вормонъёс уд басьты, будӥсь нылпиослы тырмыт визьнод уд сёты. Соин ӵош дышетӥсьлэн уждунэз бадӟым ӧвӧл, нош сое будэто ке, ужаны мылкыд эшшо пуроме. Ну, со вань ини, ӝутэмын ини али милям, январьысен басьтозы ини соос. Толшор толэзь шорын Россия кивалтэт бюджет удысын тыршись ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтон но улосъёслы коньдон висъян сярысь ужкагаз кутӥз. Огъя 14 миллиард манет. Бадӟым люкетэз коньдон чакламын дышетон удыслы. Та списоке ик пыртэмын тодосчиос, эм удысын тыршисьёс но лулчеберет ӧрын ужасьёс. Эгра каргуртысь Дмитрий Лекомцев крезьгур дуннее выемын. Пӧртэм пумо ӵошатсконъёсы пыриське, вормонъёс басьтэ. Быгатонлыкъёссэ элькун кивалтэт но вылӥ дунъяз, «Признание» премиен пусйиз. Теперь у нас дома два таких барабана, кубыз, гармошки, и три сына подрастают у нас. А супруга работает вместе со мной, бок о бок. И выступаем уже семейным составом на конкурсах и тоже занимаем призовые места. Лулчеберет удыс кылем арын трослы азинскиз шуыны ке, ум янгышалэ. Тросаз гуртъёсын, клубъёсын тупатон-выльдон ужъёс ортчизы. Саклык висъязы уждунлы но. Шумпотӥсько, что культура удысын ужасьёслэн уждунзы будӥз. Арлэн пумаз, вот, декабрь зарплатазэс басьтыса, соос среднем, отын кин ке но 50, кин ке но 10 сюрс, но среднем луоз 23 сюрс. Таӵе уждун но культура удысын ужасьёсыз басьтэ. Нош мынӥсь арын толшор понна та лыдпус 27 сюрс луоз, оскытӥз министр. Лэсьтоно ужъёс трос, пӧртэм пумо ӵектосъёсты улонэ пыӵатоно. Одӥгез соос пӧлысь — котькуд ёросъёсысь гуртъёсы шаерысь тодмо артистъёсты, суредасьёсты, гожъясьёсты поттано. Мед гуртъёсын улӥсьёс но быгатозы соосын пыр-поч тодматскыны. Малпанъёсты быдэстыны юрттоз кун ласянь висъям юрттэт. Елена Егорова, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ тулыспалысен кык но ӝыны процентлы будоз толэзьлы быдэ тырӥськись выплатае пырись мерлыко юрттэтлы чаклам коньдонлэн быдӟалаез но. Та тырӥськон чакламын федерал льготникъёслы, иворто Пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтаз. Озьы, нырысетӥ тулыспалысен мерлыко юрттэтлы чаклам коньдонлэн быдӟалаез 1075 манет но 19 коньы луоз. Та коньдонэз кутыны луэ эмъюм басьтыны, пригород чугун сюрес транспортэн мыныны-ветлыны но санаториын эмъяськыны. Но луонлык вань та юрттэтлэсь куштӥськыса сое коньдонэн басьтыны. Пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтаз пусъё: туннэ шаерамы 130 сюрс котыр федерал капчиятонъёс сётын улӥсь муртъёс. Соос пӧлы пыро сӧсыр адямиос, туала ужъёсы пыриськемъёс, Совето Союзысь но ужысь геройёс. Висён вакыт кутскем дырысен шаерын улӥсь сизьым адямилы грипп диагноз пуктэмын. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос пусъё: шаерамы кык пумо грипп кузёяське. Уг кулэсмо ОРВИ висёнэн черламъёс но. Арня ӵоже эмчиос доры 10 сюрслэсь уно адями вазиськиз. Азьвыл ортчеменыз ӵошатыса, лыдпус 13 процентлы уногес. Ӧнерчиос верало: тросэнгес висё 14 аресозь нылпиос. Чер кужмоя гинэ бере йырын возёно утиськон амалъёсты. Соос пӧлысь валтӥсьёсыз: вируслэсь утиськон препаратъёсты но витаминъёсты юон, трос калык люкаськон интыослэсь палэнскон, улон но ужан интыосын укноосты ӵемгес усьян. Удмуртиысь предприятиослы юрттыны кулэ дунтэм займъёс. Нырысетӥосыз пӧлын коньдон басьтыны быгатӥз Ижкарысь опытно-механической завод. Нырысетӥ куинь арзэ предприятие 1 процент тыроз. Заводлэн уженыз тодматскиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Ижкарысь опытно-механической заводын мувӧй поттон но машина лэсьтонын кутӥськись ёзъёсты лэсьто. Уже мынӥсь анданлы патент басьтэмын. Со кунсьӧр аналоглэсь номырин уг висъяськы. Фондысь басьтэм уксё ньыль ар куспын продукция поттонэз вить поллы будэтыны кулэ. Кылдытыны чакламын 21 выль ужан инты, нош продукциез огъя Россие но ке поттыны. Та заводэ вуэм коньдон — со элькун но федерал инвестициос, 155 миллион манет луо. Александр Свинин пусъе: промышленностез азинтонъя фондэ займлы вазиськыны быгатэ котькудӥз шаерысь предприятие. Мы, конечно, рады, то, что мы в 2017 году в 3 раза увеличили объём получаемых средств по сравнению с 16-м, но планы на 18-й год у нас увеличить эту сумму практически в 8-10 раз. Соответственно, мы должны выйти, если у нас в том году это было там 200, чуть более 200 миллионов, то в этом году мы хотим выйти на порядок цифр 1,5-2 миллиарда рублей, которые мы сможем привлечь предприятиям Удмуртской Республики. Фондэ вазиськон но отысь уксё басьтон понна курон одӥг. Проектэ аслыз предприятилы но коньдонзэ пононо луоз. Но туннэ ик валамон ни: та юрттэт кулэ. Та дырлы фондэ 10 куронъёс, заявкаос келямын. Ӵектонъёслэн огъя дунзы одӥг но ӝыны миллиард манет котыр. Россия азьмуртэз быръён нуналэ куаразэс 60 процентлэсь тросэз улӥсьёсмы сётозы. Таӵе чакланэз туннэ шараяз элькунысь быръёнъёсъя комиссилэн кивалтӥсез. Виктор Кушко вераз: куара сётонъя федерал кампаниос котьку но тросгес калыкез кыско. Президентэз азьвыл быръёнъёсы Удмуртиын улӥсьёс пӧлысь 64 процентэз пыриськизы. Нош оглом куара сётӥсьёслэн лыдзы сярысь ке верано, шаерамы сыӵе эрикрадъёссы 1 миллион 192 сюрс котыр адямиослэн вань. Озьы ик Кушко пусйиз: туннэ нуналлы регистрациез ортчем кандидатъёс кык. Со ЛДПР-лэсь Владимир Жириновский но КПРФ-лэсь Павел Грудинин. Мукет кандидатъёс вань кулэ луись ужкагазъёссэс ӵуказе ӝытозь вайыны кулэ. Оглом соос 14 кузя. Владимир Путинлэсь регистрациез ортчыны люкам ужкагазъёссэ 29-тӥ толшоре кутӥзы. Со понна дурбасьса кинюртэмъёссэс пуктӥзы 315 сюрс адямиос. Ватсалом на: Удмуртиын катэз тӥяса агитация нуэмъя вазиськон кутэмын. ЦИК-ын ивортӥзы Дэбес ёросын КПРФ-лэсь бюллетеньёс сётъян пумысен. Виктор Кушколэн верамезъя, та учыръя эскерон уж нуиське. Талэсь азьло Росси ЦИК КПРФ-лэн «Победа» нимаськись ивортон бюллетенезэ агитация нуись, соин сэрен катэз тӥя шуыса йылпумъян лэсьтӥз вал. 271 водительёс правотэк кельтэмын. Ваньзы соос наркологияя диспансерын учётын сыло. Правозэс талан сярысь искъёсын потӥз прокуратура, верамын вал ведомствоен ортчытэм коллегиын. Татын ик мукет лыдпусъёс но чузъяськизы. Кылсярысь, прокуратуралэн ужамезлы луыса ворсамын уждунъя пунэме кылемъёс. Оглом 142 миллион манет. Эшшо но бадӟымгес лыдпус: 630 миллион манет дыкужым понна тыриськонъёс. Соос но ворсамын вал прокуратураен ужамез бӧрсьы. Удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатэмез эскеронъя «Бадӟым удмурт диктант» акция 31-тӥ южтолэзе ортчоз. Азьло со тотальной диктантэн одӥг нуналэ радъяське вал. Табере мылкыд карисьёс кыказ но акцие пыриськыны быгатозы. Трос мылкыд карисьёс, кудъёсызлэн вань гожтыны диктантэз ӟучен но, удмуртэн но. Адямиослэн та ласянь куд-ог шугъяськонъёссы кылдо, малы ке шуоно, одӥг нуналэ ортчытӥськомы ке асьмеос ӟучен но, удмуртэн но, сояз но, таяз но адямиос уг вутто. Соин ик чакламы, удмурт диктант ортчоз 31-тӥ южтолэзе 13 часын удмурт кылын. Вань мылкыд карисьёс сое гожтыны быгатозы «Мынам Удмуртие» радио пыр. Азьлоосыз сямен ик, диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Ужъёсты кык арня ӵоже келяны луоз. Ватсалом на, туэ акци паськытгес радъяськоз, та уже пыриськоз йӧскалык политикая министерство. Огкылэ вуэмын диктант гожтон площадкаослэсь лыдзэс будэтыны. Соос котькуд ёросъёсын но каръёсын кылдыны кулэ. Инвожое тупа удмуртъёслэн «Чакара» фестивальзы ортчоз. Туэ со улосвыл куспо инлыкысь Росси фестивале выжиз. Ог 17 коллективъёсты пумитаны дасяське Киров улосысь Вятские Поляны кар. Шутэтскон нуналъёсы отын бускельёсын пумиськон фестиваль ортчиз. Со улсын ик кенешизы «Чакараез» радъян пумысен но. Кылем арын «Чакараез» пумитазы Бигер шаерысь Кукмор удмуртъёс. Берло аръёсы фестиваль Удмуртиысь бускель улосвылъёсы выжиз. Озьы удмурт гуръёс чузъяськизы ини Пермь улосын, Башкириын. Табере пӧртэм улосъёсысь удмуртъёслэн вань луонлыксы мургес тодматскыны ог-огенызы. Ваньзы лыктыса со учко вань палысь лыктэм удмуртъёс шоры. Соос соослэсь улонъёссэс но адӟо, кылзэс но кыло. Малы соослэн озьы быгатӥллям кылзэс кутыны, утьыны шуиллям, шуо тани, например, да. И юрт котыръёссы кыӵеесь соослэн, со ведь адӟыны кармон, ушъяськымон, адӟытымон. Туэ фестивалез ортчытыны черод вуиз Киров улослы. Чакланъёсъя, Вятские Поляны каре ог 17 коллективъёс вуозы. Кылем шутэтскон нуналъёсы карын бускельёсын пумиськон фестиваль ортчиз. Отчы пыриськем куд-ог ансамбльёс но «Чакараын» асьсэды возьматозы. Табере ини Россиын лыкен фестивале пыриськыны быгатоз Татарстанысь Мамадыш ёросысь «Италмас» ансамбль. Ваньмыз чакламзыя пӧрмиз ке, соос отчы кыкетӥзэ вуозы. «Чакараез» марзэ ум тодӥське вал. Оказывается, отын старинный обрядъёс, маръёс возьмало, азьло но кырӟанъёс ма каризы. Уно калыкъёсын тодмаським ни отын. Ваньмыз, кинлэн кызьы возьматэмез луиз старинной, соосыз адӟим. Вань но выль макосыз адӟыса бертӥм но, туж умой вал, кельшиз со милемлы. Таиз фестиваль мукетъёсызлэсь пӧртэмгес ортчыны кулэ. Одӥгез тодмо ини: ужраде пыриськыны мылкыд каремзэс веразы, юрттӥськыны басьтӥськизы ини Киров улосысь черкын ужасьёс. Нош оглом радъян-дасян ужъёсты вылаз басьтоз карысь лулчеберетъя юрт. Руководительёс но, татын ужасьёс но, режиссёръёс но уже асьсэлэн малпанъёссы вань, асьсэлэн директормылэн но аслаз малпанъёсыз вань, но малпаськом, быгатом пумитаны, быгатом, кызьы кулэ озьы, тыршом ортчытыны, кызьы кулэ озьы. Фестиваль улон басьтӥз Удмуртиын, соин ик солэн валтӥсь артистъёсыз — со Ижкарысь Кам сьӧр удмуртъёслэн «Ӟаныкай» ансамбльзы. Чапак со луэ ужрадлэн кичӧлтӥсез но. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вашкалаез но туалаез, йылолъёс но авангард одӥг адӟытонэ огазеяськизы. Лудорвай музейын «Архаика но этнофутуризм» нимо возьматон усьтӥськиз. Нырысьёсыз пӧлын экспозициез адӟимы ми но. «Дунне берган» — озьы нимаське суредасьёслэн адӟытонэз мытэм перформансы. Таос пӧртэм дӥсьёссы пыр соос пӧртэм пумо малпанъёссылэсь тулкымъяськемзэс возьматыны тыршизы. Этнофутуристъёслэн мур малпаськыто суредъёссы но. Дунне валанэз котькинлэн аслаз. Соосыз валтыны уг лу, вот соосыз адӟыны кулэ, соосыз сюлэмыныды шӧдыны кулэ. Мынам малпамъя, Удмуртиын этнофутуризм тулкымъяське сюлэм чакара пыр. Мукет интыосын пӧртэмесь, пӧртэмесь тулкымъёс, но Удмуртиын но ведь тужгес но, туж вӧлмемын, тужгес но пыӵамын сюлэм пыр потӥсь тулкымъёс. Адӟытонын трос суредъёсыз дуннеын поттэмын Вячеслав Михайловлэн. Солэн ужъёсаз кӧня ке ӧръёс огазеясько, соин учкисьлы тунсыко луо. Отын сыӵе вань подтекстэз, кудзэ сразу адӟыны но уг лу, может, да, со учкемъя потэ тазьы. И вообще сыӵе пуштросаз подтекстэз ӧвӧл ке, мыным картина но неинтересно потэ. Со адямиез мед но малпаськытоз. Вячеслав Михайловлэн но Удмуртиысь мукет суредасьёслэн ужъёссы нырысь возьматэмын вал Сыктывкарын. Соосты Комиысь этнофутуристъёслэн ужъёсынызы ӵош одӥг адӟытонэ огазеязы. Асьме дорын радъям возьматон туж яркыт но аспӧртэм шӧмъем пӧрмиз. Сое пусйизы асьсэ суредасьёс но учкисьёс. Ми дорын туж чебер со адӟиське именно пу основа вылын шуыса. Малы ке но со всё равно же калык культуралы сӥземын, калык улонлы сӥземын, инкуазьлы сӥземын соослэн ужъёссы. И со, видимо, пу юртъерын со эшшо но чебергес адӟиське, эшшо но умойгес шоканы кутско. Этнофутуристъёслэн огыр-бугыр тулкымъяськонзы азьланьтӥськоз выль ужрадъёсын. Валтӥсез соос пӧлысь гуртъёсын радъяськись симпозиум. Туэ со 11-тӥзэ ортчоз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.